Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Җиҗәхнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгт догшн салькн болҗана. Регионд тогтсн бәәдлиг бүрткҗәнәвидн. Моһа сарин 25-ла аюлас саглгдҗ ик белдвр кегдв. Цуг кергтә көдлмш күцәгдв. Цуг социальн объектмуд көдлмшән зогсал уга көдлхин төлә һардачнрт немр даалһвр өггдв гиҗ Бату Хасиков келв. Таңһчин Толһач экономикт болн социальн халхар тогтсн бәәдләс саглҗ сөрҗәх төрмүдт нерәдгдсн таңһчин оперативн штабин сүүр давулв. Тогтсн бәәдлд йосна органмудын көдлмш давулхин төлә орн-нутгин Президентин даалһврар оперштаб бүрдәгдсмн. Ода тогтсн бәәдл дахулҗ экономик эврә үүлдврән сольҗана. Бидн эд-таврин үнг ховдгар өсх бәәдлиг сөрҗәнәвидн. Мана орн-нутг иргнмүдән цуг эд-таврар теткҗ чадҗана. Хальмг Таңһч болхла эврә таласн экологин халхар өөдән чинртә селәнә эдл-ахуна цевр эдл-ууш һарһҗ, Әрәсәг хот-хоолын туст баһрулх керг күцәҗ чадҗана гиҗ Хальмгин Толһач темдглв. Министерствмуд яарм давулҗ, бәәрн әмтиг эд-таврар теткх даалһвр өгв. Дәкәд болхла, таңһчин экономикин министерств делгрлтд ик тәвцән орулдг баһ болн дунд бизнес дөңнҗ ик көдлмш давулҗана. Бизнес дөңнлһнә көдлмш МСП-н субъектмудт батлсн хәрүлцәнә систем болн микрофинансировань кедг агентств күцәҗәнә. Эн учреждень батлсн хәрүлцәһәр кредит йилһнә. Дәкәд баһ болн дунд бизнест дөң болдг нег организац гиҗ региона социальн-экономическ делгрлтин шишлң зураһар тогтсн Хальмг Таңһчин делгрлтин көрңгиг заав. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Чеченск Республикин Толһач Рамзан Кадыровла харһв. Күүндврин йовудт регионмудын толһачнр Донбасст болн Украинд Әрәсән давулҗах шишлң операцин сурврмуд босхв. Хальмгин Толһач орн-нутгин әәмшг уга бәәдлд ик чинрән күргҗәхд ханлт өргв. Ода кесг мана цергчнр орн-нутгин болн эгл улсин әәмшг уга бәәдлиг харсҗ йовна. Энүнд Рамзан Ахматович ода давҗах шишлң цергә операцд болн зәңгллһнә халхар дииләчин омг үзүлҗ, ик тәвцән орулҗана гиҗ Бату Хасиков темдглв. Харһлтын йовудт регионмудын толһачнр Хальмг Таңһчин болн Чечнян правительствмудт хамцу үүлдврин бооцаг тогталһна көдлмш күцәх даалһвр өгв. Хальмгин Толһач баһчудын суңһврин комиссин элчнрлә харһв. Эн таңһчин суңһврин комиссин үлмәд оньдин үүлддг селвлцәнә болн селвг өгдг орган болҗана. Организацин ахлач Саглара Анханова, дарукнь Анастасия Чужгинова, сегләтр Цаган Атхаева болн барин сегләтр Надежда Хаджинова эврә көдлмшин болн тәвҗәх күслин тускар келҗ өгв. Эдн эн цага шулун шудрмг иргнмүднь, хәрәцтә баһчуд олн марһаст орлцҗ йовна. Ода эдн баһчудын комиссин регионмуд дунд болдг форумд белдвр кеҗәнә. Энүг Хальмг суңһврин комисс давулҗана. Мана баһчуд иим өөдән күцл бийдән тәвҗәхд байрлҗанав гиҗ региона һардач темдглв. Элст балһснд олн давхрта герт түүмр шатҗана гисн зәңг моһа сарин 26-ла түүмрин зәңгллһнә цутхлңгур ирв. Һал шатҗах һазрур тер кемд Элстин түүмрәс харсдг гарнизона подразделеньмүд һарч йовв. Экономикин халхар арһ баһрулҗах бәәдл тогтсн учрар Хальмгт дотр туризм делгрҗәнә. Мана таңһчд бәәрн әмтиг болн гиичнриг соньмсулх һазр бәәнә. Зуульч кеҗәх улс Иҗлин көвәд бәәх амрлһна бәәрнүр, оошк нуурур, уласн моднур болн нань чигн талдан темдгтә һазрт одҗ чадҗана. Туристнр хальмг улсин хотар, хаврар цецгәрлдг бамб цецгүдәр, маңхсн элсәр болн мөр унх арһар соньмсна. Баатр Басанговин нертә келн-үндсни театрт нарт делкән театрин өдрт нерәдгдсн байрин асхн давв. Эн өдр профессиональн байран дөрвн коллектив: «Җаңһр» наадна театр, орс драмин болн шог наадна театр, «Өөрднр» бииһин театр болн үндсни наадна театр темдглв. Актермуд сойлын болн туризмин министр Саглара Тюрбееван һарас ханлтын һашгуд болн ачлвр авцхав. Оньган өгтн, бичкдүд. Элстин госавтоинспекц хаврин амрлһна өдрмүдт цуг Әрәсән автомобилистнрин Хальмг Таңһчин организацла болн үйн наста инспектормудын олна җисәнә гешүд 17-гч тойгта дундын школын үйн наста инспектормудын отрядла хамдан бичкдүдиг уйх акц давулв. Керг-үүлдвр бичкдүдин хаалһд ямаран нег шав авдг бәәдл баһрулхин төлә давулгдҗана. Амрлһна цагла сурһульчнр кесг цаг һаза бөдүн улсин хәләвр уга давулна. Иим кемлә көлг залҗ йовх җолачнр хаалһин зокалыг әмтн хаалһ һатлҗ йовх кемд бәрдг бәәдл чаңһ бүрткнә. Мөрн сарин 2-ас авн цуг Әрәсән гегәрлгч наадна региона девсң эклхмн. Энүг Әрәсән «Медрл» обществ эрдм-сурһулин министерствин дөңгәр бүрдәҗәнә. Эн спортын медрлин марһан ах классин сурһульчнриг олн халхар делгрүлхин төлә күцәгдҗәнә. Эрлһсиг ода цагас авн мөрн сарин эклц күртл орулҗ өгч болҗана. Орлцх улс Әрәсән «Медрл» обществин сайтд бийән темдглх кергтә. Регион болһнас зурһан цуһараһаснь ик балл авсн әмтн хамцу команд тогтаҗ Москвад давх ашлгч марһанд одхмн. 60 дииләчнр Әрәсән сәәхн гисн һазрт одх санаһан күцәх арһ авхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.